Aytma d istma imnanayn ɛzzan, merḥba yis-wen. Taklit yaḍnin zg lbernamaj-nneɣ Ma ɣa ntc ass-ad. Illa gid-nneɣ ku ass unbji-nneɣ, ccaf Lḥusayn Ccibani, merḥba yis. Merḥba yis, lxir d-nna irwan. Nɛdi lwesfa yaḍnin, s lmaqadir yaḍnin. Iyyah, dima iselman. Iselman. Dima iselman, iṣḥa. Waxxa, imci-nna tsektut, ɣur-ɣ dɣ lḥamḍ, dayman lḥamḍ. Lḥamḍ iteddu lmadaq-ns d iselman. Ur da ɣif-s nsawal. Ur da ɣif-s nsawal. Ɣur-ɣ dɣ lkalamar. Kalamar. Iyyah, lkalamar nxwa-t seg wagensu-ns. Nsura-t, nbbi ma ad nezri s wagi s-ḥmad. La, ad iqqim imci-nna, ad yasi imiḥ lḥamḍ, bac ad isu ci cwiya imiḥ lḥamḍ. Beɛd, ncallah, ad nxdem, ncallah. Iyyah. Ɣur-ɣ dɣ lḥamḍ, lkruvit ineqqa. Lkruvit ineqqa. Ɣas niya-t nta cwi lḥamḍ. La, nga-yas ci, waxxa ur tizgid ar tigra nta, nta da yamẓ tinwi, xsi ma ḥegr lmaqla tikkes, da yamẓ nta tinwi, ncallah. Waxxa, mednin. Ɣur-ɣ dɣ lkrima lkuzina. Tin itnek la tisent. Tmara, ɣur-ɣ dɣ vermicelle, ccɛriya. Niya-t g waman nwanin allig terẓem. La, niya-t g waman iqerfen. Iqerfen. Ayi, hat sima di jbta walna. Bac ad tbirak ci cwiya, teḥlu, idd ccɛriya n Ṣṣin. Dima xas ad tneggat 4 swayeɛ, 3 swayeɛ, deg waman isemmiḍen. Ad t-nezri deg waman iqerfen. Iyyah. 3 n tsaɛin. 3 swayeɛ, 4 swayeɛ. Mbeɛd, ad as-ntekkes aman-nna, lweqt-nni ɣer ad nexdem, ad as-nzeyyd yan lɛebar nni ma ḥlu waman irɣan, xas ad tnarẓem tsut-nni, nexdem, in ca Allah. In ca Allah. Ɣur-ɣ dɣ lmuṭard. Muṭard. Maṭica n, maṭica n lḥuk. Maṭica n lḥuk. Tuma. Ticcert. Ɣur-ɣ dɣ, iyyah, rrbiɛ ibbin ṭrifat iseddin ci cwiya. Rrbiɛ lmunsim ad nteggin d iselman. La, ur ɣas lmunsim, ɣas rrbiɛ ɣas nta. Ɣas rrbiɛ. Ah, rrbiɛ ɣas nta. Iyyah, rrbiɛ ɣas nta. Ɣur-ɣ dɣ lmuṭard, tqad tnesmun ta ci cwiya, in ca Allah. Ɣur-ɣ yat txizut, nujjat tsmun, walakin tnwa deg waman iḥman. Iyyah. Terkem deg waman, ɛad id teddi. Lmuhim bac ad as-nessexdem, in ca Allah, décoration, tmun ntat, in ca Allah, g la farce. Ɣur-ɣ dɣ lluz. Lluz. Iyyah, lluz. Ur iḥemmer? La, ur iḥemmer, la. Walu, ɣas ad tni, ɣas kedzin. La, ad t-niger g nsula farce, in ca Allah, awd nta. Ad imun g la farce, in ca Allah. Mednin. Ɣur-ɣ dɣ champignon noir. Champignon aḥebcan. Ah, aḥebcan, iyyah. Lbrukuli. Wa dɣ lbrukuli illa g lmarci. Ak-sawleɣ ɣef champignon aḥebcan. Iyyah. La t-teggeḍ deg waman irɣan ḥma ad yefsu awd nta? Iyyah, la t-teggeḍ deg waman irɣan, ɣ waman iqerfen. Mi tzerbed ci cwiya, la t-teggeḍ deg waman irɣan. Mi ɣur-m tella lweqt, la t-teggeḍ deg waman iqerfen. Lxedmet-nwa hiya lxedmet-nwa. Kif kif. Tuhen. Tuhen. Ayna tnat tskar swa, ayna tnat tskar swa. Da ɣur-ɣ da t-nessaɣ, da tili nca, am imkid. Ay da tili, mc as negra aman irɣan, da tdubla lvulum-ns snat tikkal. Mc as negra aman iqerfen, taqriban aw tlata lmerrat ay da tḍɛaf wada. Tlata lmerrat ay da tzayad. Ɣur-ɣ dɣ skunjbir, ɣur-ɣ dɣ lebẓar, tifelfelt tiẓdan. Tifelfelt tiẓdan, tazeggaɣt. Tazeggaɣt, ɣur-ɣ tisent, zzebda, ad nexdem, in ca Allah, s umellal n teglayt, in ca Allah. Lɛeṭriya, d zzebda, d teglayt, ɣas ict. In ca Allah. Waxxa, ad wa dɣ lbrukuli. Lbrukuli, in ca Allah, ma ɣas nni nta lbrukuli? Lbrukuli, illa wnna t-itfewwarn. Tga yat lkasruna n waman, iger afella-ns yan lkeskas, iger-as ad ifewwer, ad ifewwer, ɣas nta, ur as tzaydt walu, ɣas nta, da itfewwer, iger-as tisent d lmasail-ns, d lmunsimat, iqeddem ṭṭebsil, winna ur as-itgan deg waman, ad irɣ waman, in ca Allah, ad inwa, nekkes-t deg waman, nger-t deg waman iqerfen, bac ad iḥafeḍ xef llun-ns, iḥafeḍ xef lmadaq nna dig-s illan. Mbeɛd, neg-as imiḥ n tisent, imiḥ n lebẓar, zzit tabeldit. Neg-as ɣir yan imiḥ s ad iṣhad ci cwiya, ɣir ad isu. Nekkes-t-id, nta zn tga, in ca Allah, ddikur, in ca Allah. In ca Allah. Iyyah. I mas ɣa nbdu wasa? In ca Allah, lḥajt tamzwarut nna s ad nbdu, in ca Allah, ad nger lkalamar daɣ g la crème, ad inw d la crème yan imiḥ. Iyyah. Bac ad inw, ad yamẓ lfurma-ns. Bac ad t-nɛemmer, ad ur itḍɛaf, ur itḍɛaf, wala izad. Ur ituzur. Lkaṣruna. Ah, lkaṣruna. Bismillah. Iyyah, ad nessexw la crème. Cḥal lqyas n, lqyas n la crème? Lqyas n la crème, nṣṣ itru. Nṣṣ itru. Ah, nṣṣ itru. Ad as nzayed lkalamar, tin igradin. Illa wnna t-itggan g lḥlib. Ɣadi nreqqed ci cwiya lḥlib. Imma ɣalik kiyy textart la crème, ur textart? Ah, xtareɣ la crème, txdem ntat, da terẓem yut nnesma. Dɣ la crème zzag-s tmil ci cwi, in ca Allah, zzag-s nexdem, in ca Allah, yut la sauce, in ca Allah. In ca Allah. In ca Allah. Waxxa, ger-t afella n lbuṭa-nna, Allah yerḍi ɛlik. Waxxa. Fin lbuṭa-nna terɣa? Iyyah, ṣafi. Imci-nna. Cḥal ɣa yeqqim g lkrima? Ɣir ad ci cwiya, ɣir ad ci cwiya tnw la crème. Baraka-t, ɣir tnw ntat, yasi yan imiḥ ad yatalf. Ṣafi. Bac ad yaf cwiya. Ɣir ad infes, ṣafi, ɣir ad. Anf xef tay lḥlib-nna, in ca Allah, nezri s lɛmara wi, in ca Allah. Ad nɛdel lɛmara, ma ɣa d ig lɛmara? Iyyah, lɛmara. Asi-n lkruvit. Kruvit. Tinna. Iyyah, si blad. Hadi xṭa. Iyyah. Kruvit dik tcwa lḥamḍ nit, yak? Iyyah, ci yan imiḥ. Iyyah. Mednin. Yis maṭica n lḥuk. Iyyah, ṣaḥa. مدنين. يسي إميح الموطارد. راه ما ساعة جا تم الجبنة، جات مزيان. إييه، سميتها تم الجبنة. هاتينا. مقار تعمر شوية. يان إميح، يان إميح. باركة. إييه، هذا تصوصيا. مدنين. إييه. اس نزايد يان إميح ن تيسنت. تاويل هذا السكر. إييه. نجي يضنين. السكر نتا س كولشي. محني السنة، مويا. زايداس، زايداس يان إميح. باركة، باركة. تيفلفلت تازكاغت؟ تيفلفلت تازكاغت سي. مويا. خاصها توش اللون. اخاتي اللون. تسعاون شي شوية tomate concentrée. مويا. زايداس إمشينا. باركة إمشينا. هكا. إييه. كاسي إميك ن لبزار. سينا. إييه. صافي. سكينجبير. إمشينا. العطرية ن كولشي. إييه، العطرية. وراه دقيق إن شاء الله، داك خص التومة. أنا عاد لي يان الطريف ن التومة. اتبي شوي. إييه. اتنحكا ماد غاس اتبي داكي طرونشات مزيانين. لا، اتنبي طرونشات مزيانين، صافي، بارك الله، ماشي بارك غير طرونشات مزيانين. الجنب ديال الموس. شحال؟ يان. عرفتي؟ إييه، يوز. الجنب ديال الموس. ما غتزيطلو؟ إن شاء الله اس نزايد أيضا الشامبينيون. ولا ورا ديك يدغن الشامبينيون حبشان. غادي سكر الشامبينيون دا يضنين، الا تيني القراي ليك المارشي. يعني وين الحك؟ وين الحك غادي تستعمل. نزيداس الربيع. غير شوي. إييه، غير شوي. صافي. نزيداس يان إميح ن la crème، الناس نزيد la crème نين وند الكالامار، واقيلا تينوا جبتي. يمكن هاتينوا. صافي. إييه. صافي. هو يمكن يعني باش نسكتو. بسم الله. يمكن سي سيو ساتيومز. ما جاش شي بركة. صافي. عندنا سي داك خص يان إميح ن la crème دغير غان. حتى سيدنا زايد إميح دا. شحال ن المعالق؟ شارض؟ تقريبا يات ربعا المعالق إمشي. أربعة. إييه، صافي. تحركي غنفتح. إييه، حركت النار. إييه، حركت يان إميح. خص ديما اد يزير وهذا دي عليه. اصحى. ضروري، إييه، اصحى. إييه، ضروري خصا اد يزير. يحركوا كولشي داك لينا. صافي، صافي، الله يعشي بركة. ما دغي خصا دغي إضارن ن الكالامار. إضارن ن الكالامار. يتي يسن عاد لي السوق. ورداك تي كي وتخس انت، يا جاك النظار. داك ديك كولشي. الكالامار ديكس سين الأنواع. إييه. إلا النوع ني عدان، اسمه سيبيو. إييه، سيبيا، نتا سينا. إي ويسين، نتا ور يعدي شا بزاف. الكالامار السين ديكسن غير سين إضارن، السين مدنا. لا، ديكسن إضارن كولوتن سين، يان دا يرزم بزاف في المدى، يعني خشان. وضن تا ورا سيرزم. لا، ورا سيرزم. تاين غاس المدى. اللون. وضغيوهن شي شوية كتنوينس، وضن شي شوية تمصي شوية رقص. ما شي شوية. قوهين، سيبيو ماذا. الكالامار ديوهن. واخا ودا نستكي شي شوية ك الحليب، ديمشينا، ولكن نوري تيرا دي طمس شوية تينوي. يعني نكني ك المغرب ما كعدان غير السيبيو ما د وضنين. هو الصراحة درسني نخدم كولشي. كولشي درسني نخدم. صافي. راد نغنى، مقلنا لي ديك جمع الفران. إييه، بسم الله. ور تن ندهن شوي؟ لا، لا. قاد يرزم إ وامان. قبل انا بدا وعمرت إن شاء الله. يخصا أصلا إميح ن لبزار. إييه، الكالامار. واخا. أصلا إميح ن لبزار، إمشي بغا نسكسيوز. غير سقيت الجيت، اسراس قاد يكز، اس يان إميح ن الزبدة، كولشي ناقص، قاد يكز الزبدة، سقيت الجيت، تصدر خص الجيت يا. غير الجيت باركة. إميح ن تيسنت. صافي؟ صافي. إييه، ارد نقص زيا. خص يونفو سيدنا كدي عمرتا، ارتا غنجاوز. تنطمز إمشي، ارد نتعمر. اكس ها نا، هي اكس تيس. هذا اد يامز، وقوي شحال ن الوقت غاد يامز؟ ماشي بزاف، ماشي بزاف. تقريبا طمزينا، تقريبا 10 دقائق، ربع ساعة، صافي. هادي طمز. صافي. الوقت دغيا إن شاء الله، الناس يخيزو، التنيك كتسيا إن شاء الله، إمشي. التنيك العمارة. إييه، العمارة، صافي. التنيك كتسيا. صافي، نزيد نعمر، تنيك الفران. إييه، نزيد نعمرت مزيان، باش اد تكز مزيان la farce. صافي، إمشي. ها نكني نعمر الكالامار، نخص الحشوة نيت، كر الفران. إييه، نياس إمشيد. يان cure-dent. هاتي لا غورنتينا. سورة صدق. Cure-dent. إييه، سمسي ديال cure-dent. اتنبس cure-dent باش اد ور يانف. حما ور ي. إييه، باش اد ور يانف. وري فتك سكو، إييه. سكو خمان. تستيكي إمشي. هي سويد، قل جي سيان. ويدا قيمان. اس ندهن إميح. ندهن شوية الزبدة. شوية الزبدة، صدق كمليس. اتس نكس. اس ندهن إميح ن الزبدة. هذا الصغار. سكوفلا، لا سوفوس. سوفوس؟ هات يرغا. اييه. باش تدوب شي شوية. صافي، يمشي دا. صافي. نكاس يميح ن الزيت تاروميت. هذا ذاك يغمس. اييه. الزيت. يت. هاس حما ور يتلصاق، اييه، ك وفران. لا، درت لصاق ك وفران. ما يد يقيم اللوز، خلينا دي تسينو ان شاء الله، باش يدي سو امان. غاس ك يديسان، حما اد يحمر اكيت. غادي يحمر كيس، وي. دغيا صافي، نصفر ان شاء الله. اتني ك وفران. اييه. صافي. ونا غور افران، ونا غور تلا العافية سكوفلا، اتيدل، باش اد ور يغوص. ونا غور يلا وين الضو، تكسر الفرفارة، ماشي، واخا تيسرس ديريكتومون يمشي دا، ماشي مشكل. شحال غايوك، شحال؟ 10 دقايق، راه 15، ورتنا تزري ان شاء الله. ورا ديش بزاف. ايوا اتني ك وفران. كت ك وفران ان شاء الله. كت ك وفران. شيف الحسين، اييه. بروكولي غا تنيغ ك وامان. صافي، نوان، الله يجعل شي بركة. اييه. صافي، كتن ك وامان. شحال غا نزري ك وامان؟ 3 دقائق، 4 دقائق، ور سيويض. هاتي البروكولي يهما بزاف، ها؟ يصحا. يزيل، ديكس المغنيزيوم بزاف. اييه. لا. يزير يفراخ يتعيانين. لان ميدن تكين طرف ك السوق، واخا تاغن، ور سين الأهمية ولا تساسين، ولكن خصها المناسبة إذا باش اد يسينن بينا دات تهما بزاف. إيه. مهمة. اد نجبد لنا نضي ك وفران إن شاء الله. كا صافي. أييه، هنا. صافي. ينوا. انتهينا، الله يجعل شي بركة، صافي. وريت طمز اللوز، هاتني دغيا يحمر، وكاين سكوكنسو، وهات باش نزريت القشرة نس. سنتمشي ك وكنسو. ماشي سي غوص، اللون نس دي تحلو، اللون نس ك وكنسو. أييه. أييه، أتسنى راه صافي. درت الشاز. صافي. ما بقيتش تقول شي. أتسنى راه صافي. نحاول الكالامار بغيتي نكس. باش نعدل يات لاصوص ان شاء الله. اتن سكير س الطرفة، أملال ن تكلاي د لاكريم، إن شاء الله. شوية الزبدة. أييه، شوية الزبدة. ويا. باركة. مشينا. شوية ن تيسنت. ويا. زايد، زايد يميح ن تيسنت، زايد، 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 زايد. يمشينا. زيد، شوية البزار. البزار. البزار صافي. البزار. ويا. اييه. نكاس لاكريم. القياس ن نص الكاس. على حسب، ونا غور يلا، نقولنا، الكالامار بزاف، تيتاس بزاف، الا نحس خص يعني يميح. صافي. اسدي مشا. ناسي سبنا نخلط. تلا غور دادا. بس هاد الخلطة. اييه، صافي. هاتينا توجد. اييه، بعد ما يتسال. هذا ديال اللوز. هذاك اتني غير ف البوطة، سامح يي سيدي. البوطة؟ اييه، اتني غير ف البوطة. شحال غاد تسرسخ ف العافيت؟ خصها دير مكاني يميح، صافي، الله يجعل شي بركة. 2 دقائق، 3. البروكولي واقيلا بركة ياس. بركة ياس؟ بركة ياس البروكولي، بركة ياس. نسير ساقود غار نس. نسير شي شوية السخونية. زايد شوية العافيت. اييه. نسير شوية العافيت. البروكولي تين اتني ك وامان يسميضن؟ اييه، ك وامان يسميضن. باش اد يقيم يحافظ ف الشكل نس، يحافظ ف الفورما نس. ارا تصفاية. سير صغز داني. اييه. زيد امان. عندك امان دا. خويا ما يكون لوتن. امان يسميضن. اييه، امان يسميضن. سيستم دا. إيه، يخصا تاويل. سنات اللون نس يقيما ما اي يمكن سول يا زينة. عرفتي سنة، سنوا بزاف، هنا سنوا بزاف. ور دا يستغل المنافع عن الشنا. خاطر يرزم. يخصا اد يقيم شي شوية يسول يكا اخضري. نزيد الموسمات نس. نزيد شي شوية الزيت تابلديت، د الملحة، د يميح ن البزار، ادي تغودا. صافي. انا تسويق، شحال غا تزري ك وامان يسميضن؟ 2 دقائق، 3، انا خف نوجد الكالامار ك وطبسيل ان شاء الله. نو لاصوص ان شاء الله. صافي. دابا نخدم يا استاذ. بركات. ايه. شو تحركت يميح، درت دور الجدار، درت غوص، يمشي لنا. نادات نزري خف العافيت، سنات، شرات ن دقائق. 3، 5 دقائق يمكن، ور سيويض. كلشي غادي. غاس اد يرزم. هان تادغن دا نسوجم س فران. هات لاكاليتي يحلان ايا. لا انت داغن الزاج، نقول صغير كاين الحاج يزيل، كاين الحاج يغلان شي شوية. دات تكيت ماقار ك وفران، دات درجة الحرارة 280، غتلاقي 180، غد 170، غد 220. دات كاين الحاج تيقرا يسميضن، يعني يقرفن بزاف، دا ترزا. اي لا ترز. ديك ترزا، الا غور كاين يباون، عندنا تيسيرت. دات تسغ الزنق. غادي يزلع كلشي، ما صافي، دات تسغ على برا. انا زنتيني من الاحسن تخدم سود عاود ميك صدران اختيا، ماشي مشكل، اييه. واخا واضحة. اد يحفظ ربي خويا، صافي، دا امتيني، اد يحفظ ربي خويا. واخا تمسيد مدرستين جوج، اتنتينا. اييه. اتن سرس سنان دا. حتى شي شوية دادا. تيمشي لنا. واخا صافي، البروكولي كتن نصفى داك ك وامان. نصفى. او تتصزيا المصفى كن بلاتي. سيدنا، لا تشتي تقطر شي شوية. صافي. بغيت الكالامار اس نكس وا. هي اس نكس وا. نكس اس الجيسي هذا، صافي. نحاول نبي طرف دغم زوار يمشي. يزور شوي، حما دي. اتنا شي شوي اد يزور. مزيان غير اسني تخي خيزو ميس ديك ديكور شي شوي في الطرف. اييه. انه ولا سي خيزو، سي الكورجات. لا غاسي وين تعمر بزاف في les légumes، في السيبولات، ولكن ما كتدون د النسمه ن الكالامار بزاف. يسلمان بزاف، لا تدو كيك الطباس اللي تسن زعما خيزو، البطاطا. خيزو، البطاطا. خيزو د البطاطا. اتنبيون الطرف امزوارو دادا، تسن تيكسي شافو السازيه. هاد يوزور شوي، اييه. حما اد يامز. ها الطرف امزوارو داخل. ندو س الطرف ويسين. تدي ما تنطمز هادور الشط. نزايد س الطرف ياضن. هسا هي. صافي، وضغ. اتينا هادشي شويه يمشي. ماخ، باش نغي شي شويه ن الديكوراسيون. يمشي دا. يا سي عوض يض نديه مشى، في الطرف. نسكر سود شي شويه في الطرف. او دود ان شاء الله. زعما تشداني ويا. حياني. تنسى سود انت دغاز. صافي. اس نسكر. La sauce. لاصوص. الطرف. نعدل البروكولي. كيما قالت لك، البروكولي اسيد يوت المقلة. يلا. اسيد يوت المقلة، عطينا. تمزان. اييه، تمزان. سيقر تفلان. يا سميح الزيت بلديت. صافي، انت ضغط نكمليس. اتسنكس. صافي، غير تنضاك ديالنا. تيتا سميح، ن تيسنت د لبزار. اييه، زيدنا. عصور ورق الحجر توقيت. طلعت على غير سرغانيا. غادي سرغان، يس حمام. سالح يا طرق قرفان، صافي، نقرت ن وامان. زايداس. قرفن شوي. اييه، يس، نايضني. خطة مزيان، حما نرغي. الربا داكي. هذا الزايد غادي يكسن شوي ن تيسنت. شوي ن تيسنت. يان طريف ن الزبدة. دغي اسنج، ارا دغي غير مينوت، عاد الناس نكمل على خدمة الناس. صافي هكاك. يمحل لبزار، غاس لبزار. غاس شوي، غاس شوي لبزار. اييه، بركة. صافي. اييه. نحركت شي شوية، سنقلب نسل شوية ياضنين. اسيد، سي هاغن هاتيس. نقصغ شوي العافيت. اي، لا، تشتي تجهد. خلينا ندير العافيت عاد. تجهد؟ تشتي، اي، تشتي. كلشي ناقص، يصير. شحال غت دقيقة، دقيقة ونص. ميك صافي، غير الطرف. غير شوية. غير صافي، شي شوية. غير صافي، شي شوية. نزيد راس اللحم، دسرست. صافي. لاصوص تخصص يوت la touche، دا تغميت artistique. عرفتو اسيد ماني تنورا، تنزل عن تينيا. يفي في السيغيام. هاكا، صافي. الله يجعل شي بركة. صافي؟ صافي. هاد البوطة يمشي لنا. هاكا. ها انت دغي، تروح تقرف، راه تسدينا، باش دغي في سنيك. امملال ن تكلاي. صافي. يخصها درت تنيك تقيم دغار تقرف، نعاود عملنا السنود. ن تكلاي تيسمون داي، شوية. داي ترخو بزاف. تيسمون شي شوية. تيسمون شي شوية. اطرخ شي شوية، تيتا س امملال ن تكلاي. صافي. الناس هي البروكولي. شحال غاتك؟ دقيقة ور تيويض، دقيقة ور تيويض. سنيت اللون نس؟ اللون نس تبارك الله يزيد. في اللون نس. اي، يحافظ في اللون نس. هذه ملح شوي. ايه. ديك لبزار، هذا شوي نكهة. صافي. ايه، صافي، صافي، زينا. نبيات الحامض. صافي ترغى. ايه، ترغى، صافي. اسنيا اوراغ ن تكلاي. املال. ما خلي قرصتي يضا، لا ترضى تضا املال، ترضى تضا وضنين. نعم. نعم. تيوضا املال، خصها املال. يلا اوراغ، يلا اوراغ. اوراغ دا سيكي اللون، نقا توريغ لاصوص. خا سيكي اللون، قنا توريغ، كنا خص توريغ. يخص تغمس هي سومنيلز. تحرك غوا. ايه، غمتينا. الحامض د البروكولي. تحصر الحامض كي ما تيضا الحامض، الا ونا تيسريسن. تسيتيك، ولا ونا تيسريسن كاع طبسيلت. ولا يتشني اسلمان، استنغان صدوا، تيدكي دوضان يفاسن سي مشي دا. يمسحنا باش ور ديك سقيم الريحت، الريحت. الحاشية نضيك المميضة. بالنسبة للواد، اسيسي تسكي زوري، الا ونا ور يتيري النسمة ن الحامض ديك اسيلي، راه تيتش يعني ازيك زي مشينا. تستريس طريف اللحم شي شوية في الطرف. وني تيرا نتي ولا تيرا تيزايد، ماشي مشكل. وكل قط نديكورا سويدة، شوية ناغي تبدا سوا الليمون شوي. اييه. املال ن تكلاي. اييه. صافي، عطينا اختي مزاج 10، صافي كستيز. صافي، بركة غير. صافي، بركة غير. مش تحمى شوي؟ اييه، مش تحمى. راه متداسية. لكن الحاجة زينة من غير كنيها. يا، واخا. هاد نسيت تعجبك ان شاء الله. سمحات. تزينت س الحامض. اييه، ك تميرا. اييه، نزايداس الحامض. تيغا اسكشيت، ما تشمج وقت لا، اسكشي كان الوردان اختي المون. الحاشي لا، دا تيتزايد. كنت نكرا نخسي حنا شوية الربيع. الربيع، اييه. ايه، ود يفراون البسباس. حما اد ييلين بزاف ن الالوان. اييه. قصرين. يلا. الله توصيلايا. شكون هادشي الكولور بزاف. ديك la farce خص دغي يشارن د اللوز د لاكريم، ودغي عمر تبارك الله، ود نتاس اللوز، د لاكريم، د vermicelle chinois، د الفيري، د champignons noirs، هاد حبشان. الحامض ونا يران ات يزايد الحامض زكاف ولا تيزايد. وفي لي زايد. يعني très riche، بروكولي، هاتي حليش الرمزان، حليش مغارني يتارون تبارك الله، ديكس بزاف الفوائد، ديكس بزاف المنافع. الفوائد، المنافع. وبالصحة والراحة، بالصحة والراحة. يعجبني ان شاء الله. اسولي طمز لوقت نشنا. داك نتشكر. بارك الله فيك. المرت ياضنين في الوكلايات، ديك سيلان بزاف المقادير، هاتي نتحدى تزير. الصحة والراحة. نجاكم قدمان.